Сән зүүд бәрҗ хонвт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт өрүн зәңгллһнә һарц, студьд көдлҗәхнь Асвана Амрик. Хальмгин университетд багшнрла болн оютнрла харһлт болв. Энүнд таңһчин дотр-дундын кергүдин министрин дарук Батр Гиндеев, территориальн делгрлтин министрин негдгч дарук Эрдни Гагуев, Россельхозбанкин һардачин дарук Владлен Васильев болн келн-улсин оркестрин директор Данара Шалханова эдн орлцв. Харһлтын йовудт таңһчин иргч делгрлтин тускар баһчуд болн йосн ямаран ухата бәәхин тускар күүндвр һарв. Цуглрсн улс олн сурврмуд өгв, кесг соньн тоот соңсв. Үлгүрнь, Хальмг селәнә эдл-ахус 1 җува 600 сай арслң өгйә мөңг банкас авч, улсиг уудг усар тетклһнә төр хаһлх гиҗ Эрдни Гагуев иткүлв. Ректор Герман Бурликовин темдглсәр, ик сурһуль ода таңһчин сә хәәх зөвтә. Мана деед сурһуль төгсәсн баһчуд Хальмгтан олз-туста болх зөвтә. Москва, Питер балһсдын делгрлтд орлцх керг уга гиҗ ректор немҗ келв. Әрәсәд демографическ бәәдл ясруллһна туск федеральн программ нег җилдән үүлдҗәнә. Тер бийнь бичкдүдин садмуд күртҗәхш. Тер тоод Хальмгт эн туст күнд бәәдл тогтв. Сүл 20 җилд Элст балһснд нег чигн сад бәргдсн уга. Эк-эцкнр үрдүдән нилх цагас авн садин чередт бичүлнә. Шин дәкәд нег сад бәрхнә, эн төр хаһлхий аль угай? Эн төрәр цааранднь мана зәңгч келҗәнә. Бичкн Рома ода 1,5 наста. Эн зунар садт орад, нәәҗнрән олҗ авх, кесг соньн тоот медҗ авх. Иигҗ энүнә эк-эцкнь нәәлҗәнә. Өдгә цагт энүнлә хамдан 2000 көвүд-күүкд садт орхар чередт зогсҗана. Иим бәәдл медәд, Наталья Малиева ууһн үрән һарһхла тер дарунь чередт зогсла. Энүнә келсәр, нам төрлһнә герт бәәх бәәтл энүг 14-гч тойгта садт чередт зогсаҗ. Эн сад эднә герин өөр бәәнә. Май сард череднь ирәд, садт орм өгх гиҗ эдн нәәлҗәнә. Эк-эцкнр бичкдүдин сад герин өөр бәәхлә сән болх гиҗ тоолҗана. Болв эн цуг улст эзлсш. Ода чередт нилх төрлһнә то өсв. Хоңһр болн Геляна Батаевихн күүкән 2,5 настаднь садт орулв. Эдн чередт зогсад орм авсмн. Урднь эднә көвүнь эн садт орулҗала. 14-гч садин ах сурһмҗлач Раиса Афанасьеван келсәр, җил болһн черед 70 күүнд баһрна. Кемр орм сулдхла, хамгин түрүнд льготникудт орм өггднә. Дәкәд нег шин 60 ормта сад бәрхлә, эн чередиг баһрулшго. Тер мет зуралгдсн 250 бичкдүд ордг сад эдлврт орулгдхла, эн төр бас хаһлгдшго. Элстин эрдм-сурһулин әңгин ахлач Дмитрий Долгополовин келсәр, олн улс бәәдг өмн үзгин районд эн сад бәрхлә, талдан садмудт орм һархмн. Хотл балһсна һардачнр иргч җилд бичкдүдин сад тосхх документ белдҗәхлә, бичкдүд чередән күләҗәнә. Эк-эцкнр нам герәснь холд бәәх садт орулх саната. Эн хурц төр кезә хаһлгдхнь медгдҗәхш. Белтргә Цаһан, Татьяна Дмитриева, Очра Сергей, «Вести Калмыкия». Цаһан «Газель» машиһәр цаһан хаалһта болтн гиҗ йөрәв. Молодогвардеецнрт Кирсан Илюмжиновин белг шин автобусин түлкүр бәрүлҗ өггдв. Өрүн эртәс авн баһчудын җисәнә шунмһа гешүд күндтә гиичнр тосхар күләв. Иим үнтә белг авх гиҗ эдн урдаснь медсн бәәҗ. Үдин алднд эднә герин өөр таңһчин Толһачин белглсн шин автобус ирҗ зогсв. Көвүд-күүкдиг йөрәҗ, машинә түлкүр бәрүлҗ өгхин төлә эднүр гиичд Хальмгин Толһачин селвгч Анатолий Козачко ирв. Ирсн гиичәс түлкүр авад, Анҗа Магаев шин автобусиг йовулҗ үзв. Көвүд-күүкдин келсәр, ода эдн кергәр улм түргәр күцәҗ чадх. Нег үлү эдн суңһврин кергт бас орлцх зурата. Оданас авн эн баһчудын җисәнә герт үүмәтә бәәдл тогтв. Элст балһсн шишлң картд 10 әңгәр хувагдҗ. Эврәннь һардач Арслң Кондратовла хамдан эдн күцәх керг-үүлдврмүдин зура темдглҗ авчана. Энүгәрн һарцан төгсәҗәнәвидн. Дарук мана һарц 17 час 30 минутла хәләтн гиҗ үрвр кеҗәнәвидн. Ода «Выборы-2008» гидг суңһврин өмн болдг агитацин һарц тана оньгт тусхаҗанавидн. Сән менд, байрта харһий.